Ciao, Giuseppe. Ciao, carissima. Ah, eccoti qua. Eccolo. Adesso te vedo. Ciao, Giuseppe. Ciao, sì, sono Toni, comunque. Come stai? Bene. L'è un peseto che no te te fè sentir. È successo qualcosa? No, niente, niente, sto bene. Stai bene? Sì, tutto a posto, ecco. E gheto fato le cache come se deve? Ecco, sì, ma... Ah, Giuseppe? Varda de farle bele, seto! Sì, non preoccuparti, non preoccuparti, mangio bene. Parché te ghè na siera che no te me piasi mia tanto, Giuseppe. Ah, no? Eh, no. Ghe ne màito de verdura cota, eh? Ma come no? Sì, lavoro anche i campi adesso, tra l'altro. Spinase, coste, catalogna, eh? Sì, che è l'aria di campagna. Verze, ne màito de verze? Ma sai, come no? O màito solo potaci? Te ghè sempre vu el visio de maiar potaci. Ah, sì, davvero? Dai, i cosi burger, i cosi dog, quei col ketchup. Sì, col ketchup. Che te volevi meter sempre el ketchup. Ketchup, ketchup, sì. E tute chele sporcarie frite. Che chisà con che oio i le frise chele robe. Maia verdura cota che te fa ben, la te neta fora el stomego. Ah, sì, dici? Che te disi sempre che te ghè el stomego duro. Eh, è vero. Fiso! Fiso, sì. Duro! Dai che ce la fai. Miso, miso. E dopo te fè fadiga a ndar in gabineto. Vien a catarme che te fago na tea de menego maistro. Varda che to sio el comincia a ndar a bruscansi, seto. Ecco. Che i te piase tanto insieme col risoto. Seto, sì, quando el le porta che te fo el risoto, te ciamo che te vien co la to moroseta. Sì, va bene. Ah, ela quela lì la to moroseta? No, questa è la Marilena, è la Marilena. Ela quela nova? Te cambi ogni 15 giorni. No, no. Gheto dito che no te si bon de star co una gnanca 15 giorni? No, no, no. Ah, che no te vai a torla in giro. No, no. E com'ela sta qua? O fala pulito, eh? O ela piena de grii par la testa? No, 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 cioè, brava, cioè, Marilena. Come se ciama? Marilena, Marilena. Marilena. Da Legnago. Seto a ci la ghe somea? A chi? Te la ricòrdito la fiola dela Delia Schisanose? No, no. Adesso sono proprio... La Delia Schisanose, che i la ciamava cusì parché quando la parlava la se stava a bater i pugni. Ho capito. Allora... Dai, te la ricordi? No. Che la stava de sora ai svergoli dela Lessinia, te ricòrdito? No, scusa, a chi? Ai svergoli. Ai svergoli dela Lessinia. E chi sono? Perché si chiamavano così? Ma no so, i era tuti mesi svergoli, i vegniva da la montagna, e ogni tanto la vegnea a far i compiti qua da nialtri, te ricòrdito? Ah, sì. Ela, ti e dopo gh'era quel to amico, quel co la R mosia, te ricòrdito? No, no. Dai, quel che gaveva na testa de cavei neri. Sì, ecco, vabbè. Risi! Sì. Fisi! Sì. Che zugai sempre ai dotori. Ah, no, non dire questa cosa. Che a quel co la R mosia te lo mandai sempre a guidar l'ambulansa, te ghe disei: "Fa el giro longo che tanto l'è in codice bianco." E quando te vegnivi fora da la camareta co ela te eri tuto roso infogà che te parei el semaforo. Stala ben de fameja, Giuseppe, o sito tornà a catarte n'altra pitoca? Insomma... Bisogna che te fasi come Gino Pel Sul Stomego. Sì, Gino Pel Sul Stomego, sì, perché? I le ciamava cusì, perché? Parché el ga vu un corajo a sposarse co la Iole Maria Vergine. No, chi è la... La Iole Maria Vergine! I le ciamava cusì parché quando la pasava l'era talmente bruta che i diseva: "Maria Vergine." No! Ma dai, poverina, cioè. L'era bruta, ma l'era piena de schei fin sora i cavei neri. Ah, davvero? Ah, anca questa, vabbè. Fisi, fisi, sì, che la gavea. Ah, ho capito. E lu, caro, s'à licensià da la Telve. Ah, da la Telve. El fasea el mantenuto, adeso el fa la vita del pantaso. La vita del pantaso, cioè? Quel che maia e el beve, caro. Ah, ok. Eco, no so. Domandaghe se la ga i campi, proa a domandarghe. C'hai i campi, Marilena? No, campi no. No, no, no. E alora lasala perdere, parché... Vabbè. Varda, Giuseppe. Sì, dimmi. Ma seto che ancò ghemo i cavei stesi, mi e ti? No, sì. Ma in effetti, forse andiamo... Da che parrucchiere vai, zia Lidia, scusa? Come si chiama? La Micaela, la vien a casa, la vien al luni, la vien a farmeli in nero. Ah, no, guarda, sai, non è che si possa dire, zia Lidia, sai, ste cose è meglio tenere, meglio che te le tieni per te. Fantastica. Anca la Micaela te podaresi sposarte, Giuseppe. Ah, sì, una bella ragazza, sì? Bela no, ma la ga i schei. Ma insomma. Tuti i schei che ghe do mi in nero. Ciao. Va bene. Ciao, ciao. In collaborazione con Oxigenia, acqua arricchita d'ossigeno, Autozai, agenzia matrimoniale Subito Amore, Vignola Termoidraulica, lucanoleggiopiattaforme.it.